Qrasun ta balay, miyah nami tumal sapah su hini sayang, Ribix Lowking ha. Miyah nami rmngaw quri ndaan ssuxal. Kiya ni, sayang nga prajing rmngaw isu, ima ka ngahan su hug? Ribix Lowking. Ha. Kiya ni, piya ka hngkawas sayang? 91。 Mntucing su inu? Tabito. Pncingan su ka, piya jiyax ka pncingan su? 民國21年9月10號 ka tcingan mu. Oh, kiya hay. Ka tcingan na. Aw, si kingal hini prngagun ta o. Rudan su o ima? Ribix Lowking. Lowking Uday. Lowking Uday. Uday Paras. Kika ka kla ku da. Uday Paras. Oh, suyang bi kida ha, tru da nii. Mntru tmtun da. Suyang bi kida. Kiya ni, pnaah inu ka rudan su? Ida Tabito. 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 Oh. Tabito ksun o, kari Teywan sayang, 天祥 ksun hay. 天祥。 Oh, suyang ba da hay. Dasi sumsa sayang ida skdan ha. Kdaun. Kdaun. Oh, mniq su hiya bi? 6歳 ka miyah tbarah hini da. Oh. 6歲。 Kiya. 6 kawas su da miyah tmay hini da. 6. Knuwan su rudan saw qmpah manu ha da? Ma yama, ungat ka brnux. Yama. Kiya. Mkan bunga, masu, sqmu, sari. Oh, kiya ha. Tgdha da hug rngaw menseng. Kiya ni, ngahan alang hini bi, sayang nga Pratan ksun. Suxal na, ya su mkla hug? Suxal o 三棧 ksun hini ka. Hmuya ni wada priyuxun Pratan? Quri saw nii ya mkla su? Pratan ksun yama na. Mniq Pratan ka seejiq miyah tbarah hini da. Oh. Mniq Pratan yama na, Pratan ngahan hay, dhiya da miyah tbarah hini da. Oh, kiya hug. Quri saw rudan su ini ngali, nniqan dha hini ya hay, hmici ngahan nniqan da sayang kiya rudan ta hini hay. Pratan ksun hay. Dhiya miyah tbarah hini da. Kika pnyahan quri ngahan alang hini ya. Oh, kiya hug. Kiya ni, tgtru. Ita ya tgaan balay, mniq dgiyaq suxal na. Nasi mnarux ka saw seejiq, laqi, rudan. Ni mha sapah ising da. Mqriqu balay o. Mniq 天祥. Mqriqu balay. Mniq Tabito mqriqu, mniq brnux tmari ki. Kiya ni, si kingal. Nasi mnarux saw, mstrung ta mnarux saw niqan rqilan do o, huya ka ksun smapuh, kla su bi? Gaga mniq rudan. Rudan suxal. Smapuh rudux. Babuy uri spuhun. Oh, smapuh rudux. Niqan smapuh rudan. Smapuh rudux. Ngalan ana manu saw pnegalang hnru dgiyaq ka, spriq ka, niqan. Sudu ka, nasi, qhuni ka. Nasi talu ka kama o niqan spriq na, dayat ksun. Saw dubuy da he, saw bang, saw dubuy ni, sumrut hini da, sumrut. Manu ksun, dayat? Dayat. Dayat. Oh. Spriq ka paru. Oh, kiya. Oh. Skla ku mita. Ida ya mqriqu balay mniq ta dgiyaq ka suxal. Truku, lala bi strngan ta saw mqraqil, mniq ta dgiyaq ka. Kiya da ni, saw uqun na, huya msa, ndaan su saw pnyahan na uqun na huya msa isu, sntrngan su, mniq su dgiyaq suxal? Ida kika uqun do, bunga ni sari ni sqmu, masu. Kiya ka. Damat do, ungat pila mari damat de. Sama de, pacak kudung ni gisang. Kika damat. Asi ka mhuma gisang. Kiya. Niqan ka gisang de. Ndaan su saw pnegalang saw nhuma wan haya. Kika klaan mu. Kiya, kiya. Kiya ni, saw ka hiyi da, mkan ta manu siida mniq ta, mniq manu dgiyaq siida mkan hiyi? Tmabug, ga tmabug babuy uri o, kmrut ta, sgun kana mnswayi da. Musa yama, mangal samat ta, sgun kana mnswayi, kika uqun da. Quri saw tmsamat ga, niqan klaan su rudan saw mniq daya seuxal? Tama mu kika kuxul na balay musa tmsamat da. Damat. Kika mumal hiyi uqun da kika. Damat, damat ta bunga. Masu. Uqun. Muuray seuxal. Ya paru balay bunga mniq dgiyaq seuxal ka. Paru. Muuray ka tama mu seuxal sa, bilaq ku yaku siida o. Muuray nga uqun daha. Mniq Tabito. Mniq Tabito seuxal. Kiya ni, aji wana hiyi ka uqun, aji wana hiyi ka saw samat ka uqun ta. Niqan ka pnaah quri saw yayung uri. Qsurux ki da. Tasi niq qsurux balay, qsurux niqan duma sa pngahi. Ya paru balay bi ki. Qsurux sa. Yama ga. Kiya hug. Kiya ni, ga su srngaw hiya sayang saw pnaah manu pnealang na, ni saw nii klgan nanaq o klaan su. Ungat klaan su da ana manu saw uqun na. Sapuh uri ungat ka hnu, saw mstrung ta quri mnarux laqi do, mstrung ta quri mnarux laqi na, msapuh do. Ungat klaan do. Mstaming namuh. Niqan uri ki, niqan uri. Nasi niqan klaan su, duwa su srngaw hiya sayang huya saw mstrungan saw quri namuh. Ini ku kla. Laqi ku yaku, smapuh namuh ha. Ungat, ini tgsa rudan saw huya saw ka strung namuh ha. Ini ku kla. Laqi ku. Qbhangan mu seuxal o niqan kiya namuh ha, mniq musa ta alang Bunun ga. Smbu blaq ga o, wada sapah do mbuwa blaq kiya. Mnarux da sa. Niqan saw nii Truku seuxal. Niqan qmbahang, qmbahang. Niqan ya, niqan klaan su quri saw nii? Qbahang su na. Qmbahang, qmbahang, qmbahang. Ini uda ka yami ya. Ungat. Kiya. Kiya ni mniq su dgiyaq seuxal o, saw msrisaw ni wauwa o ini duwa mslupung bi. Kiya ni niqan klaan su quri saw ndaan risaw ni uwa saw mniq su dgiyaq seuxal? Tmbuk balay ndungan sunan. Asi ka mskuxul. Asi ka rudan smkuxul, aji paah wakay wakay. Aji paah saw wakay wakay. Paah rudan. Ini duwa saw paah wakay mblaiq. Bitaq yaku nii. Ini duwa. Aji mu kuxul ka nii, tama mu niqan dxgal. Niqan dxgal ka dhiya nii, lala dxgal smkuxul hini tama mu. Ungat dxgal breenux ka tama mu, yama ka qmpahan. Ungat breenux. Yama ka. Nklaan su o qbhangan su laqi su seuxal, aji o qbhangan su paah rudan su seuxal. Ungat ka hnu, srngaw saw nii, quri saw uwa ni, wauwa ni rrisaw pslupung ga, ungat qbhangan su sa. Nasi mskuxul ka wakay, uwa ni risaw ga, hmtur ka rudan do, ini ta duwa. Ini duwa. Asi ka qbahang ka rudan. Asi ka qbahang ka rudan. Ini duwa, iya qbahang ka rudan. Ma saw dka sayang da. Sempurna knduan. Ini dka sayang. Ini hari dka ki da kngkalan sayang ni kngkalan seuxal na. Seuxal na asi ka quri saw nii. Asi ka qmbahang ka rudan. O, kiya ha. Suyang balay ka srngaw su nii, aji qbhangan saw nii. Kiya ni, niqan kingal srngaw mu sunan hini duri ha, tgspat. Gaga mniq alang Pratan hini sayang o, klaun ta balay. Dmuuy ta kari Truku ga, iyux pkla saw kndsan kari Truku ni, aji o gaya. Quri saw niya, niqan manu quri saw dudug su quri saw lqlaqi su sayang? Dmuuy ta kari Truku. Laqi ga. Iya qnuqu, mniq breenux kana ka laqi o. Iya qnuqu, endwa qmpah, endwa mkan nhapuy, kika rngagun mu laqi ku na haya. Kiya, kiya, kiya. Suyang balay ka sdurun su nii. Kiya duri ni, saw quri ga mniq alang Pratan hini sayang o, lala klgan ka lupung ga mniq hini da. Haw, nasi saw Truku, kana ka Truku ka mniq hini, nasi saw Amizuku, bilaq ka Amizuku. Amizuku, bilaq, bilaq ka Amizuku. Kuya Ciro, Ciro. Seuxal ki. Aji haw Tayal. Niqan Tayal duri. Niqan ga brah gaku truma. Bilaq, bilaq. Aji haw Ipaw. Lala kiya wada mhuqil kana da. Ipaw da wada mhuqil kana da. Lala wada mhuqil kana da. Ni saw nii pseanakan na kngkingal ka lupung ka mniq alang hini o, lala balay ka Truku bi ka. Truku o kika lala balay, Truku ka mniq hini. Kana ya bi qmita su da, ida bi maspat tmqadan mngari. Nasi sa kpukuy o maspat tmqadan mngari. Hbaraw balay Truku hini bi. Aji kiya ni Amizuku bilaq balay. Kiya. Saw nii ka rngagan, ma niqan qnita su o. Hbaraw bi ka Truku. Ya, dada Truku kana ka hini, bilaq ka Teywan ni snawan. Bilaq ka. Bilaq bi ka snawan. Teywan uri bilaq. O, kiya. Niqan Teywan uri. Niqan sa Teywan uri? Niqan. Niqan siku ya ha. Niqan siku ya mniyah hini dga. O. Cicih balay. Bilaq. Saw nii ka kndsan ga mniq alang Pratan hini sayang. Kiya ni, srngaw kika duri, ga mu rngagan sayang ya. Sdudug su quri saw laqi ga mniq Pratan hini o. Niqan hug kari su kuxul rmngaw di nhuya. Khuya msa ka mha mrana ka alang hini ga, sdudug su da quri laqi Truku hini. Niqan? Kdrumut qmpah sa, ini dawi, iya dawi. Mkan siya di ini qmpah da, aji mgiyah ini qmpah da ngaqun di. Qmpah, aji kiya, ida qmpah ka mada. Kiya ka, kiya ka. Yami o ida nami qmpah paah laqi bitaq rudan ni. Ana sayang ida qmpah ka ku, mhuma ku yasay, blbul do. Haw, tgrema hini da. Pusu ka di manu qpahan su siida? Niqan dga. Pusu bi da ka manu qpahan? Mhuma bunga, masu, trabus, manu sqmu. Tahi ku bunga. Miyah ku kikung hini do, mhuma sidang payay kida. Niqan payay, niqan sidang. Dada manu kida. Payay uri, sqmu uri, trabus uri. Tmabug babuy, tmabug rudux uri. Tmabug kacing duri. Qmpah kdjiyax, qmpah kdjiyax wa. Kiya, ungat msangay ta. Paah su miyah seejiqun quri alang hini da o, mnsa su seejiqun o, ida su mniq alang hini da o. Ida nii o, sapah. Ida hini kida. Naka Dohong qpahan namu da. Niqan ka srngaw su quri saw endaan su qmpah Naka Dohong. Thiyaq balay wa. Musa ta qmpah papa tduruy kacing. Hici do, papa jidensya da. Hici do ka tduruy kacing, papa ta hiya. Tantah minis ka quwan no. Ni hici do, marig utubay do, papa utubay da. O, thiyaq qpahan. Saw manu kida pnhmaan namu quri Naka Dohong da? Payay, ni trabus, bunga, sqmu. Iko bu dxgal niqan. Payay. Icati. Da qpahan da, qpahan yama duri. Ma breenux da qpahan. Ma tga yama, tga dxgal yama, niqan niju dang kubu. Da qmpah kdjiyax, qmpah kdjiyax. Kiya ka. Kdjiyax wa. Tga rudan da. Qmpah kdjiyax. Kiya ka. Ni yamu nanak kingal ruwan sapah musa qmpah, aji o niqan mnswayi namu musa tuhuy rudan, tuhuy su rudan susukan na, kana mnswayi namu musa tuhuy qmpah o. Ida nsil dmayaw. Nsil musa dmayaw qmpah, tada qpahan na. Kari no namu psnakan rmngaw. Tnuhuy su rudan susukan o, kingal namu ruwan sapah ka musa qpahan o. O kingal ruwan sapah. Qmpah kana o. Daka, niqan ka hnu, srngaw su quri saw tuhuy su tama susukan, mnswayi namu musa dmayaw qmpah siida. Msbarux kida. Nasi qmpah na ya musa ta dmayaw ya, ma qmpah nami, msbarux nami. Mddayaw. Kiya. Tniq tabi tu saw kiya ni. Msbarux. Pda kiya, pila ku kina. Hay. Ngata mulay ga niq hiya, naq qpahan dha, dowras. O. Naq hadi kiya. Niqan ka ma diha qpahan da. Tngi dga. Nniq su alang hini da o, kika miyah su seejiqun hini da. Kiya. 20 say ka miyah ku kikung hini da. Piya hngkawas? 20歲。 20 hngkawas. Kiya ni, musa seejiqun siida do, musa da mqmpah qpahan o, yamu nanak kingal ruwan sapah musa qpahan. Ngaseng aji wana breenux ka qpahan su. Yama uri. Kiya. Duwa su srngaw hnu, qmpah su pngiraw wa. Mhuma ngiraw ga? Ngiraw, mhuma ngiraw. Hici kida mhuma ngiraw. Kiya ka, niqan srngaw su quri saw endaan mhuma ngiraw. Endaan mhuma ngiraw. Endaan mhuma ngiraw da. Quri yama ga, thiyaq balay. Kiya ka. Ko diwa. Ko kan tang ko pa.